Mamarina, oh mamarina. Nah, mamarina tersenyum banar lawan ulun dikiau, han. Mamarina, ulun handak menyampaikan papadahan dalam bahasa Banjar. Eh, salah mamarina ai. Papadahan, budaya Banjar dalam papadahan, tapuntal mamarina ai, han, teh han mamarina, han, pian pang berapa hari ini kada tapi meherani ulun. Wah, padah ja mamarina. Nah, mamarina lah, seperti biasa jua ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari kita. Nah, nang mana papadahan urang tuha bahari kita ni baguna banar gasan kita hidup di dalam masyarakat. Kalau dulu padahan urang tuha bahari ini disampaikan lewat muntung, wayah ini karena zaman sudah maju disampaikan direkam lewat video supaya nang papadahan ini nang dulunya urang kada tahu menjadi tahu, nang sudah tahu bertambah lagi ingatan tentang papadahan-papadahan budaya kita di masyarakat Banjar. Nah, kaya itu mamarina lah. Nah, papadahan nang handak ulun sampaiakan ini mamarina ai, bunyinya kaya ini. Nah, ada ai dulu mamarina lah, ada ai dulu mamarina ai. Ulun handak dulu ucapkan terima kasih dulu mamarina ai. Nah, kada ingat ulun nah. Ulun ucapkan tarima kasih gasan julak-julak nang ada di sana, gasan sapupu-sapupu nang ada di sana, gasan kula-kula nang ada di sana, gasan amang-amang nang ada di sana, gasan acil. Nah, acil nang baju kuning tu nah. Nah, lawan baju putih tu nah. Nah, senyum, Cil. Nah, ulun ucapkan terima kasih nang sudah meitihi lawan video ulun ni. Nah, apa tadi mamarina? Ah ya, oke. Nah, bunyinya kaya ini. Nah, bunyinya kaya ini ja. Papadah nang handak ulun sampaikan ni adalah mamarina lah, adalah bunyinya kaya ini. Inya itu ketawa kerajaan. Nah, ayo. Kayapa mamarina? Nah, ulun ulangi mamarina lah papadahannya. Inya itu ketawa kerajaan. Nah, ayo mamarina. Apa aja maksudnya aja? Nah, ketawa kerajaan. Pernah lah pian melihat film kerajaan? Bila film kerajaan tuh ada nang ketawa, ya, wah, ujar lah, anu lah. Lah, bapak ini ketawa lah. Ada lah bapak kena di film kerajaan tuh lah. Bila scene ketawa tuh, bila raja tuh ketawa pasti ya, wah, aja. Kada mau, hi, hi, kada mau gitu. Han. Jadi apa ga maksudnya yang inya tuh ketawa kerajaan kita? Artinya kini, orang itu bila, apa namanya, sifatnya humoris. Nah, humoris sifatnya tuh inya kada tapi menyaikan, senang, senang bergaul. Orang nang ketawa kerajaan tadi maksudnya tuh artinya suka menyenangkan hati orang lain. Perkataannya kada pernah menyakiti perasaan orang lain. Inya bila betamu tuh inya dibawanya begayaan aja orang tuh. Nah, batuk mamarina ai, han. Jadi dibawanya begayaan bila ada tetamu, apa namanya, kawannya apa segala macam, ya pasti senang apa, jangan tuh, senang begaya lah, senang humor lah bahasa kita, bahasa Indonesianya. Kada nang kaya nang, ada kan ada manusia mamarina ai nang rangut-rangut muha, ditagur rangut-rangut muha, masam muha ditagur. Meheranin kada, nah, ada nih kada yang dimaksud dengan inya tuh ketawa kerajaan. Nah, ini maksud padahan mamarina, artinya orang tuh suka apa namanya, nyaman lah gitu, nah, humor. Makanya bilanya datang tuh pastinya begayaan aja. Nang jadi kita nih betamu lawan inya tuh nang jadi nang masa kepala pusing. Nah, betamu lawan sidin nih, nang urang kaya ini bisa nang lepas gitu nah. Nah, lalu nyaman, enjoy ja wahini. Nah, itu maksudnya mamarina lah, yang artinya inya itu ketawa kerajaan. Mudah-mudahan video ulun ni berguna bagi kita seberataan. Kemudian apabila ada salah dan, salahnya dan hilap dalam pemandiran ulun nih di video ulun nih, baik di video ini sebelumnya, sebelumnya sana mamarina, ya sebelumnya nang wahini, nang ini, ataupun nang akan datang, ulun mohon maaf mamarina lah. Terima kasih. Kita berdapatan pulang pada video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.